Daktari yuno kaba my chief strategist. Ese luno daktari nenya nawole Makombe, obole omusale wo Wamalwa Kijana. Bali Mboko niyambukhile eng'ana yambukha, babola bali, "Nakhutibiisye lukele, olonda sina abandu befwe? Khole netibile, khulonda sina lukele?" Daktari bola Wamalwa Kijana, lukele lwewe lwacha Ebusebe lwanyoola Kibaki, lwacha Ebukamba lwanyoola Ngilu bang'ona serikali. Mbele Ebusebe, lukulu lwo lwanjile khumiukha, nebabola bali, "Bureresa burio omwami, omwami Ruto, lukulu khalumiukha, khacha khupa asi kumunyikha 2027." Ne bushuru bwewe Zakayo aende asiende? Kwa Zakayo, kama sisi watu wa DAP tunasema tawe na ushuru wake. Nendoma ni Zakayo muli tawe. Zakayo! Zakayo! Na ushuru wake! Murio muno, Wele abalinde koo. Haya, wacha niongee mawili, halafu niite Waziri Susan waendelee.